พี่ๆ FC ขา คนลาวแห่ชื่นชมกู้ภัยไทยอีกแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้ทุกคนขา อยู่ที่ท่าแขกนะคะ ໂອ້ໂຫ ແຂວງຄຳມ່ວນພີ່ນ້ອງຂາ ແລະມີກູ້ໄພທາງຝັ່ງໄທ ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງມາຊ່ອຍທຸກຄົນຈ້າ. ໂອ້ໂຫ ເລື່ອງນີ້ນະຄະ ເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ເລີຍກໍວ່າໄດ້ນະຄະ ແຕ່ສິ່ງທີ່ສຳຄັນໄປມາກກວ່ານັ້ນນະຄະ ຄືທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນມາຊ່ອຍດັບເພີງນະຄະ ມາຊ່ວຍທີມກູ້ໄພລາວນະຄະພີ່ນ້ອງຂາ. ກູ້ໄພໄທຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງມາຊ່ອຍກູ້ໄພລາວດັບເພີງໄຟໄໝ້ໃນຄັ້ງນີ້ ພີ່ໆ FC ຈ໋າ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ສະຫວັດດີພີ່ໆ FC ທຸກຄົນທຸກທ່ານເດີຄ່ະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງນະຄະ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ໆ FC ທາງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຝັ່ງລາວ ແລະກະຕ່າງປະເທດນຳເດີຄ່ະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງຈ້າ. ເນາະ ເລື່ອນໄປເຫັນຄລິບໜຶ່ງນະທຸກຄົນຈ໋າເນາະ ເປັນພາບທີ່ແບບວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນດອກເນາະຄ່ະ ແຕ່ພໍເກີດຂຶ້ນແລ້ວທຸກຄົນຂາ ກະມີພາບປະທັບໃຈເນາະ. ຢ່າງເຊັ່ນນະຄະ ກໍຄືເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າ ຄົນລາວເນາະ ເພິ່ນກະໂພສນະຄະວ່າ ຂອບຄຸນກູ້ໄພໄທ ນະຄະທຸກຄົນຂາ ທີ່ມາຊ່ອຍເນາະ ແລ້ວກະມີທັງທີມກູ້ໄພລາວ ແລ້ວກໍກູ້ໄພໄທນະຄະ ເພາະວ່າເຫດການເນີ້ຍເກີດຂຶ້ນທີ່ທ່າແຂກພີ່ນ້ອງຂາເນາະ ເພາະວ່າເປັນເຫດການໄຟໄໝ້ນະຄະ ໄຟໄໝ້ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ນະຄະ ໄໝ້ແບບຮຸນແຮງມາກໆເລີຍນະຄະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຈະຂາຍວັດຖຸດິບຕ່າງໆເລີຍ ແມ້ແຕ່ ເວົ້າງ່າຍໆ ຄືຕັ້ງແຕ່ສາກກະເບືອຍັນເຮືອລົບພີ່ນ້ອງຂາ ກໍຄືມີຄົບທຸກຢ່າງເນາະ ເຂົ້າປາອາຫານແຫ້ງນະພີ່ນ້ອງຂາ. ແລ້ວກະຫຼັງຈາກທີ່ເຫດການໄຟໄໝ້ນະ ໄດ້ຈົບສິ້ນລົງໄປແລ້ວທຸກຄົນຈ໋າເນາະ ກະເກີດກະແສດຣາມ່າຂຶ້ນມາອີກເນາະຄ່ະ ເນື່ອງຈາກວ່າມີຄົນລາວນຳກັນນີ້ລະທຸກຄົນຈ໋າ ຄົນຢູ່ລາວນຳກັນນີ້ລະ ໄປເອົາຂອງ ເອົາສິ່ງຂອງເຈົ້າຂອງຮ້ານທຸກຄົນຈ໋າເນາະ. ໂອ້ໂຫ ໄປເກັບເອົາແບບເຂົ້າໜົມນົມເນີຍເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະຂາຍທຸກຢ່າງ ຄືນ້ອງແພວາໄດ້ເວົ້ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງຂາ ຕັ້ງແຕ່ສາກກະເບືອຍັນເຮືອລົບເນາະ ໄປຂົນເອົານົມກະມີ ເຂົ້າໜົມ ມາມ່າ ອີ່ຫຍັງກະທຸກຢ່າງ ແລ້ວກະມີເຂົ້າສານນະທຸກຄົນ ກະຈົນແບບວ່າເພິ່ນກະແບບ ເຂົາກະຖ່າຍຄລິບລົງເນາະໃນໂຊຊຽວວ່າ ເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນກະບອກແລ້ວວ່າ ຄືຊິມາເອົາແບບນີ້ເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນໃດເນາະ ເພາະວ່າເອົາຈິງໆ ທຸກຄົນຂາ ເຫດການນີ້ກະເປັນເຫດການທີ່ແບບວ່າເຫັນໃຈເນາະ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອເລີຍວ່າຄົນລາວນຳກັນເນາະ ບາງຄົນນີ້ກະ ເພິ່ນພໍ້ເຫດການທີ່ແຍ່ຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງຂາ ກະຍັງໄປຊ້ຳເຕີມເພິ່ນໂດຍທີ່ໄປເອົາຂອງເພິ່ນເນາະ. ບາງຄົນກະເຫັນໃນຄລິບໃນພາບເລີຍພີ່ນ້ອງຂາ ຫິ້ວຂອງອອກມາແບບໜ້າຕາເສີຍ ທັງທີ່ເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນຮ້ອງໄຫ້ຢູ່ນະ ວ່າຄືເຮັດຈັ່ງຊີ້ ຄືເອົາໄປແບບນີ້ ມັນບໍ່ຖືກແລະມັນບໍ່ຄວນນະທຸກຄົນ ເພິ່ນກະຮ້ອງວ່າກັນແບບນີ້ເນາະ. ຈົນກະທັ່ງລ່າສຸດພີ່ນ້ອງຂາ ກະຈະມີໜ່ວຍງານເນາະ ທາງຝັ່ງລາວນັ້ນລະຂາ ກະອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງທະຫານເນາະ ທຸກຄົນຂາ ເຂົ້າໄປຊ່ອຍເຫຼືອນະຄະ ໄປຊ່ອຍດູແລນະຄະ ແລ້ວກະໄປຊ່ອຍຂົນເຂົ້າ ແບກເຂົ້ານະຄະ ເພາະວ່າເຂົ້າສານນະ ເພິ່ນຂາຍແບບ ໂອ້ໂຫ ເປັນໂກດັງເລີຍທຸກຄົນ ກໍເພາະວ່າ ຢູ່ໃນຕະຫຼາດເນາະ ໃນຕົວເມືອງໃຫຍ່ຂອງແຂວງຄຳມ່ວນພີ່ນ້ອງຂາ ເມືອງທ່າແຂກນະຄະ ກໍໜັກໜ່ວງພໍສົມຄວນນະຄະ ເຫດການນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ແລະນີ້ຄືເປັນຄລິບນະທຸກຄົນຂາ ບາງຄົນນະໄປຄອມເມັນບອກວ່າ ເປັນຫຍັງຄົນລາວນຳກັນຄືຕ້ອງໄປຊ້ຳເຕີມກັນແບບນີ້ນະທຸກຄົນ ທັງທີ່ແບບວ່າເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນນະ ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກເຫດການໄຟໄໝ້ນັ້ນກະເສຍຫາຍພໍສົມຄວນຢູ່ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກະແມ່ນນະຄະທຸກຄົນ ແລະກະຍັງມີຄົນລາວນຳກັນແທ້ໆນີ້ ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງໄປຊ້ຳເຕີມ ຄືຕ້ອງໄປຢາກໄດ້ສິ່ງຂອງຂອງເພິ່ນນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າບາງຢ່າງເນາະ ມັນຍັງດີຢູ່ເດ້ທຸກຄົນຈ໋າ. ຢ່າງເຊັ່ນນະເນາະ ທີ່ເຮົາເຫັນນະ ເປັນພວກອາຫານການກິນນະ ຄືມັນຍັງຢູ່ຄົບເລີຍນະ. ມັນຍັງຢູ່ແບບເປັນແພັກໆເລີຍນະທຸກຄົນຈ໋າ ມັນບໍ່ໄດ້ຖືກທຳຮ້າຍອີ່ຫຍັງເລີຍ ມັນທັນໄດ້ແກະອີ່ຫຍັງເນາະ ກະແຄ່ກ່ອງມັນໄໝ້ດ້ານນອກ ແຕ່ດ້ານໃນມັນກະຍັງແບບວ່າໃຊ້ໄດ້ປົກກະຕິພີ່ນ້ອງຂາ. ໂດຍສະເພາະບາງບ່ອນເນາະ ບາງທີ່ກະສອບເຂົ້ານະຄະ ຍັງກອງເປັນແບບ ເປັນກະສອບແບບດີໆຢູ່ເລີຍ ກໍຂົນໄປ ໜ້າກຽດໄປມາກກວ່ານັ້ນນະຄະ ຈົນເຈົ້າຂອງຮ້ານນະ ຍາດເອົາໃນມືຄົນທີ່ມາຢາກໄດ້ຂອງເພິ່ນ. ປຽບທຽບງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງຂາ ເຮົາບໍ່ແມ່ນສຳພະເວສີເນາະ ພີ່ນ້ອງຈະຕ້ອງໄປແຍ່ງຂອງກິນຂອງທານ ທີ່ວ່າເພິ່ນເອົາມາທຳບຸນທຳທານແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ຄືເຮົາຍັງເປັນຄົນຢູ່ ພີ່ນ້ອງຂາ ຮ່າງກາຍເຮົາຍັງແຂງແຮງຢູ່. ເຫັນພາບແບບນັ້ນລະ ໂອ້ ໜ້າກຽດແຮງຫຼາຍນະຄະ. ຄົນລາວເຮົາກະຝາກໄວ້ແດ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນຖານະຄວາມເປັນລາວນຳກັນເນາະ ພວກເຮົາກະບໍ່ຄວນຈະໄປຊ້ຳເຕີມກັນແບບນັ້ນນະຄະ ມັນກະໜ້າກຽດເກີນໄປ. ຖ້າວ່າເພິ່ນເຫັນນີ້ ມັນກະ ພໍເພິ່ນອອກມາເວົ້າ ມັນກະເປັນເລື່ອງທີ່ໜ້າກຽດ ເປັນເລື່ອງທີ່ບໍ່ເໝາະສົມນະຄະທຸກຄົນ. ເຮົາກະໃຫ້ເບິ່ງເປັນຕົວຢ່າງເນາະ ແລະ ຄົນລາວບາງຄົນຍັງບອກວ່າ ຖ້າເຈີເຫດການແບບນີ້ເນາະ ຖ້າເປັນທາງຝັ່ງໄທ ເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ເຈີການແບບວ່າປັບໃໝທຸກຄົນຂາ ເພາະວ່າມີ ເຄສໜຶ່ງເນາະ ທີ່ເພິ່ນຍົກຕົວຢ່າງຂຶ້ນມາວ່າ ລົດຂາຍກຸ້ງສົດ ພີ່ນ້ອງ ລົດຂົນກຸ້ງສົດເນາະ ແລະ ທີ່ນີ້ເພິ່ນແບບວ່າລົ້ມ ພີ່ນ້ອງຂາ ຂ້າງທາງເນາະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ກຸ້ງຂອງເພິ່ນນະ ໂອ້ ຕົກເປັນລະນີລະນາດໃນກາງທາງເລີຍທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມີຄົນໄປເກັບເອົາມາທີ່ຈະເອົາໄປກິນ ເນາະ. ສຸດທ້າຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງຂາ ກໍຖືກປັບໃໝ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຮັບອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າຂອງເພິ່ນເນາະ. ກໍຢ່າງເຊັ່ນກັບກໍລະນີນີ້ກໍຄືກັນເນາະທຸກຄົນຂາ ກໍເຫັນໃຈເນາະ ກະສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳເດີເນາະ ເພາະວ່າເຫດການທີ່ເກີດໄຟໄໝ້ຄັ້ງນີ້ກໍເປັນຄັ້ງທີ່ໃຫຍ່ນະ ເພາະວ່າ ໂອ້ໂຫ ດັບເພີງກັນກະແທບບໍ່ທັນນະທຸກຄົນ. ກະຂອບຄຸນນະຄະເນາະ ໃນນາມທີ່ເປັນຄົນລາວຄົນໜຶ່ງ ກະຂອບຄຸນທີມກູ້ໄພທາງຝັ່ງໄທເດີເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາຊ່ອຍນະຄະ ທັງທີ່ເຮົາບໍ່ມີການແບບວ່າ ປະສານງານ ຫຼືວ່າຮຽກຮ້ອງຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອແມ່ນບໍ່ຄະ? ແຕ່ວ່າທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນຈະ ກູ້ໄພເພິ່ນຈະປະສານກັນ ແລ້ວກະເພິ່ນກະເຕັມໃຈທີ່ຈະມາຊ່ອຍທຸກຄົນຂະ. ເຊິ່ງເນາະ ເລື່ອງນີ້ຖ້າບໍ່ເວົ້າເຖິງຂະເໝນກໍບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນຈ້າ ເພາະວ່າຕົງຂ້າມກັບທາງຝັ່ງຂະເໝນມາກໆເລີຍເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າ ບັນຫາຕອນນີ້ຄື ທາງຝັ່ງຂະເໝນນີ້ ນ້ຳຍັງຖ້ວມຢູ່ນະຄະ ບໍ່ແມ່ນວ່ານ້ຳບໍ່ຖ້ວມນະຄະ ຫຼາຍໆພື້ນທີ່ນີ້ທີ່ຂະເໝນນ້ຳຍັງຖ້ວມ ແລ້ວທີ່ສຳຄັນທຸກຄົນຂາ ສິນຄ້າບາງຢ່າງໃນຂະເໝນເນາະ ເພິ່ນນະຄະ ຄິດຈະແບນສິນຄ້າໄທ ພີ່ນ້ອງຄະ ສຸດທ້າຍແລ້ວ ກາຍເປັນສິນຄ້າຂາດຕະຫຼາດ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີສິນຄ້າແລ້ວທີນີ້ນະຄະ. ໂອ້ໂຫ ຄົນຂະເໝນບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຊວຍອີ່ຫຍັງໄປມາກກວ່ານັ້ນນະຄະ ຊວຍແທ້ຊວຍວ່ານະຄະ. ນ້ຳຖ້ວມນະຄະ ອາຫານການກິນກໍຂາດແຄນຢູ່ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງຄະ ແລະທີ່ສຳຄັນນະຄະ ແມັກໂຄ ໂລຕັສເນາະ ທີ່ຂະເໝນ ບໍ່ມີສິນຄ້າເລີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດແຫຼະ ຜົນກຳຈາກການທີ່ແບບວ່າ ໂອ້ໂຫ ອອກມາທຳຄອນເທັນນະຄະ ສາລະທິດສາລະທຸກຢ່າງເລີຍ ພີ່ນ້ອງຄະ ທຳມາເປັນແບນສິນຄ້າໄທ ເອົາມາຢຽບຖິ້ງເອີຍ ເອົາມາເຜົາໄຟຖິ້ງນະຄະ ຂະເໝນເຮັດທຸກຢ່າງທຸກຄົນຄະ. ແລະສຸດທ້າຍເປັນຈັ່ງໃດລະບັດນີ້ ເຈີບັນຫານ້ຳຖ້ວມແນວນີ້ ອາຫານການກິນກໍຂາດແຄນກໍບໍ່ມີນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ທຸກແກ່ທ່ານ ທຸກນັ້ນກໍເຖິງຕົວເອງນະຄະ ພີ່ນ້ອງຄະ. ເປັນຈັ່ງໃດລະ ສົມໃຈເຈົ້າລະບໍ່ ບອຍເອີຍນະຄະ ພີ່ໆຈ໋າເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເຮົາເອົາມາເວົ້າສູ່ກັນຟັງນະຄະ ເຊິ່ງແຕກຕ່າງກັບທາງຝັ່ງລາວມາກນະຄະ ເພາະວ່າຫຼັກໆເລີຍ ເຮົາກໍຈະຮູ້ກັນຢູ່ແລ້ວນະຄະວ່າ ຄົນລາວສ່ວນຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງຄະ ເອົາງ່າຍໆເລີຍ ຮ້ອຍລະ 90% ນະຄະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຈະໃຊ້ສິນຄ້າໄທຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ວ່າຈະເປັນອາຫານການກິນ ພີ່ນ້ອງຄະເນາະ ກໍຫຼັກໆເລີຍກໍໃຊ້ສິນຄ້າໄທ ເພາະວ່າ ມັນຈະມີລົດອະລ່ອຍກວ່າ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຄືແບບເຮົາກິນແບບວ່າມັນຄຸ້ມກັບສິ່ງທີ່ເຮົາເສຍເງິນໄປ ພີ່ນ້ອງຂາເນາະ ນັ້ນເອງຈ້າທຸກຄົນ. ຄົນລາວບໍ່ແບນສິນຄ້າໄທ ກໍເລີຍໄມ່ໄດ້ເຈີບັນຫາອະໄລ ຂະໜາດວ່າມີເຫດການທີ່ໄມ່ຄາດຄິດເກີດຂຶ້ນນະທຸກຄົນຂາ ທີມກູ້ໄພນະຄະ ທີມກູ້ໄພທາງຝັ່ງໄທ ເພິ່ນກະມາຊ່ອຍດ້ວຍເຈດຕະນາດີພີ່ນ້ອງຄະ ໂດຍຄວາມຮັກຄວາມແພງ ຍ້ອນຄວາມເປັນຫ່ວງ ທາງຝັ່ງລາວເຮົານັ້ນເອງນະຄະ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ພີ່ໆ FC ທີ່ຮັບຊົມຮັບຟັງແລ້ວ ມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດກໍຄອມເມັນພູດຄຸຍທັກທາຍກັນໄດ້ເດີຄ່ະ. ຖ້າຊອບຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ ເພື່ອເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ນຳເດີຄ່ະ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ທັງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກໍ FC ທາງຝັ່ງລາວນຳເດີຄ່ະ. ສະຫວັດດີຄ່ະ.